Self kaji iwuili mazang. Chieina iva, thāda, yaruiwui vang kharing sāhaoda. Chieina ishi shimkhurna ili vitamin ho. Kala ishi shimkhurwui vang i makānna jin. Kaja ishi shimkhurna, ina, ishi shimkhurna phāwui pamlala, ya, ina athumli iwui phāwui kahai aman chi athum mim. Ayarli mishokser kahai. Chieina ithum selfie hi chāmthei. Arui chili tui hi lumlaosai kha, sansa hi lumlaosai kha, ojai, oshimna tui hi ngarokho ai da tui de de. Awui hi zat khum thāthaosai. Tangkhul mithot shimānhaoranu. De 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 de. Leishatna mamakeingasaksi. Aja mamakeida ithum kaja sifu da lei. Ya? Leishatna makai kachukchuk mi jine. Ya? Leishatna makhamakei kaji hi khonshi de. Leishatna khamakei arapli lakhai sangla makai kachukchuk mi kahai ji. Hagi de. Aja hi makai kahaibingna ithumwui hili. Nao pharā da lei ka. Tangkhulli pangru kya pharā da lei. Ahangluili chaiting khangda kya pharā da lei. Kanja kashmai kya pharā da lei. Ayur aya pai da pharā da sākahai de ni. Kathāla ayur aya chi makānnam ni jipa ki ji ningla. Chi si kasā pa chi makānnam ningla. Kaji kathā lui ramli, kongrāli pharā da kahai chila otak lei chila tong chi. Kānna sāra, dai ni khang ni. Ong thuili makānna mi maleimane. Kha kathara nik lek jin. Ne. Ya makānna maleila, da. Kānna sāra, makaphā nak mina. Maphāmana, maphāmana jipa jila thangkha mathang kānna rāsāra. Khaling sipa jila. Da, em kānna maleimane. Dai, atam pa jimang rai pamlo thāda. Arui hili, ningshim pilong, oshim long, sāngailak jin. Athum mavākha athumli meikhut kap hi. Athumli meikhut kap hi, iwuili meikhut kap samphangla. Kathālala. Kathāla thangkha mathangkha ithum ma, athumwui chi case te. I thangkha mathangkha muiya tungli chi shuling soda tongro. Okthuili meikhut makapla tandi, thāda, chikha mathāla de, kha je sansana kapmihaolu pa ini ngonge. Kaje meikhut hi, meikhut hi kha sansawuili teo khangde lele. Meikhuibing, light bing hi thāda chong chong kap sāra mangaina. Aja sansana khunuk eina thui kap rāhi. Sansana khunuk eina meikhut thui kaphu shok hi. Then, oh, sansawui mi hiya. Khakatom mashila mo. Khunukli khanam pa shi. Ka, chi in shang tui de hi. Aja va lumlao thaira, mi hi. Iya shi. Mi shokit mi sāra ji. Khang tewa phone hi. Mi buri khaila tum rur tukar. Kan? Phone la khak hit mi lo, jiakha va. La kasābingna la, jo kha interest hi kha thao kala, kha khit kasā jiakha va. Apai, nisha pa ni shinao longna tukhui thāda rai yam pam sāra ma. Mi tukhui khaira khing thāda jang. Na khipāna la sāra, khipāna la sāra, mi tak pam. Khayon phā kum thāda jang. Apāng nao khi laga, ithum ma hino, laga Baptist sāsā ma kachungchang hi. Baptist bing hi apa church naoli, apāng kha phenao da lama sāleng tite. Kaje pa sāmasui tu da. Jang. Rali tam so kaji ta khangkare kaji lam rali ta. Na ta bam na si. Laga aru jang, khanuithotbing aruiva fashion kharā sāhaoda slim fit eina mangla. Hon khangchichi, long pant khangchichi, tight, tight, sangsar dara. Mathang chi issue wui, li actor akhana la sangsar tight sālaina jang. Laga hi khosāli ser kha kala. Chi ta ta khyor la kaji. Kakak zat khana tam. Kakak zatna phokhai, long pant ngachikhai, kala oshim long thangmei so longna, sikui sireli phonlai phokhai hi, kaching ram ching naira da phap talo.